Mi bini kozo ko bia, ala na bala. Nyomba mi wuri si abi Tem YouTube rana da zemi. Singe tera kana dozo le tasi. Ibo bi zanda da da kpalenda. Yele na bawi nanga sina ilakar bal foro si. Dawa ingene era chona dama ne. Da ya so da daba ma bi zanda budi. Singe na wuri sina nando. Yaazawa. Tana ka Faransa wa yaasi les épices. Kama daa yaasi yaazawa na siwa ndendendende. Les épices. Jai yaawa. Poivre noir. Nyiidi biya. Anis. Na bari yaa ka dosi fenouil. Ade de bida. Kanaforo. Kala ka Faransa wa yaasi clou de girofle bele. Atarada. Kiseemo. Kala ka Faransa wa yaasi curcuma bele. Dangali tenda parapara yaawi. Yaazawa. Jai yaawa. Nyiidi biya. Kanaforo. Atarada. Kiseemo. Kala ka Faransa wa yaa curcuma bele. Mine kokari ko biya. Mine wele si abi te wa zemi. So tana da jiro. Bye bye.